ꓶꓼ ꓜꓴ ꓫꓱꓹ ꓜꓴˍ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓒꓵꓽ ꓡ ꓚꓰꓹ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓣꓴ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓱ ꓛꓲ ꓡ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓫꓬꓹ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓠ ꓠꓹ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ꓿ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓝꓲꓸ ꓵ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓳ-ꓐꓰ ꓕꓳ ꓶ ꓠꓬꓲꓽ ꓝꓲ ꓡꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓞꓳꓼ ꓝꓲ ꓗꓪ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓠꓲꓹ ꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓠꓱꓸ ꓦꓱꓽ ꓧꓶꓽ ꓐꓰ ꓘꓴꓽ ꓦ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓢꓲ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓒꓳꓹ ꓡꓰ ꓡ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓳ-ꓐꓰ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓙꓳˍ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓜꓻ ꓣꓳꓽ ꓗꓴˍ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓠꓱꓸ ꓦꓱꓽ ꓧꓶꓽ ꓐꓰ ꓘꓴꓽ ꓦ ꓗꓪ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓟꓳꓼ ꓣꓴ ꓢꓲ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓱꓸ ꓦꓱꓽ ꓧꓶꓽ ꓐꓰ ꓘꓴꓽ ꓦ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓫꓸ ꓓꓴ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓔꓬ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓱꓽˍ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓱꓹ ꓟꓳ ꓪ ꓓ꓿ ꓬꓳ-ꓐꓰ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓫꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓒꓱꓽ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓐꓴ ꓟꓳꓻ ꓗꓷ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓐꓴˍ ꓟꓲ ꓬꓳ-ꓐꓰ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓠꓲꓹ ꓥꓪˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓳ-ꓐꓰ ꓕꓳ ꓶ ꓠꓬꓲꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓞꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓝꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓢꓯꓼ ꓓꓽ ꓟ ꓡꓰ ꓥꓳ ꓢꓲ ꓟꓲ ꓐꓴ ꓛꓲꓽ ꓐꓽ ꓢ ꓟꓲ ꓚꓱꓹ ꓧꓽ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓔꓯꓸ ꓟꓳꓸ ꓠꓱꓸ ꓦꓱꓽ ꓧꓶꓽ ꓧꓶ ꓩꓴ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓗꓪ ꓬꓯꓼ ꓡ ꓝꓲˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ-ꓟ ꓕꓳ ꓶ ꓞꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓞꓲ ꓥꓪꓽ ꓝꓲ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓗꓹ ꓛꓲꓽ ꓢꓴ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓛꓳꓽ ꓗꓹ ꓛꓲꓽ ꓥꓳ ꓢꓴ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓛꓳꓽ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓞꓳ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓐꓴˍ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓛꓳꓽ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓫꓸ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓱꓹ ꓟꓳ ꓪ ꓓꓻˍ ꓡꓳ꓿ ꓠꓱꓸ ꓦꓱꓽ ꓧꓶꓽ ꓐꓰ ꓘꓴꓽ ꓦ ꓣꓱꓽ ꓔ ꓟ ꓔꓯ ꓥꓳꓽ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓫꓵꓸ ꓚꓰꓼ ꓕꓳ ꓶ ꓠꓬꓲꓽ ꓝꓲ ꓫꓵꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓢ ꓞꓲ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓟꓳꓻˍ ꓡꓳ꓿ ꓠꓴ ꓐꓱ ꓶ ꓮ ꓛꓬ ꓙꓱꓼ ꓠꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓫꓸ ꓠꓬꓲ ꓥꓪˍ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓗꓪ ꓠꓱꓸ ꓦꓱꓽ ꓧꓶꓽ ꓧꓶ ꓢꓲ ꓘꓴꓽ ꓦ ꓗꓪ ꓡꓳꓻˍ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓐꓳ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓫꓵꓸ ꓚꓰꓼ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓬꓰ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓐꓱ ꓶ ꓮ ꓛꓬ ꓙꓱꓼ ꓢꓲ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓢꓲꓽ ꓕꓲ ꓕꓳ ꓶ ꓡꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓕꓲ ꓝꓲꓸ ꓗꓪˍ ꓟꓲ ꓔꓯ ꓥꓳꓽ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓟꓳꓻ ꓪ ꓓꓻˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓓꓳꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓓꓵ ꓘꓶꓻ ꓢꓲ ꓗꓷ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓐꓶ ꓢꓶꓽ ꓚꓱꓹ ꓧꓽ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓓꓻ ꓖꓶ ꓟꓶꓽ ꓪ ꓔ ꓠꓬꓲ ꓘꓴꓽ ꓦ ꓧꓶ ꓠꓬꓲ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓗꓪ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓢꓯꓼ ꓓꓽ ꓟ ꓡꓰ ꓥꓴ ꓢꓯꓼ ꓡꓰ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓘꓴꓻ ꓓꓳ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓧꓪ ꓟꓶ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓡ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓢꓰꓼ ꓟꓷꓼ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓚꓵꓽ ꓬꓲ ꓓꓶꓽ ꓚꓵ ꓔ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓓꓵ ꓘꓶꓻ ꓑ ꓙꓽ ꓡꓰ ꓗꓸ ꓠꓯ ꓬꓰ ꓓꓳ ꓡ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓫꓸ ꓟ ꓒꓱꓽ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓔꓱꓹ ꓟꓳ ꓪ ꓓꓻ ꓡꓳ꓿ ꓬꓳ-ꓐꓰ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓠꓱꓸ ꓦꓱꓽ ꓧꓶꓽ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓣꓱꓽ ꓔ ꓟ ꓠꓬ ꓞꓲ ꓛꓳꓼ ꓧꓪꓹ ꓣꓱꓽ ꓔ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓱꓹ ꓟꓳ ꓪ ꓓꓻ꓿ ꓘꓴꓽ ꓦ ꓐꓯ ꓟ ꓬꓲ ꓬꓲꓼ ꓢꓲ ꓠꓬ ꓒꓲꓼ ꓬꓰ ꓢꓲꓽˍ ꓟ ꓟꓶꓽ ꓬꓰ ꓢꓲꓽˍ ꓟ ꓕꓲ ꓑꓹ ꓤ ꓙꓳ ꓞꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓱꓸ ꓦꓱꓽ ꓧꓶꓽ ꓧꓶˍ ꓟ ꓬꓲ ꓬꓲꓼ ꓢꓲ ꓠꓬ ꓜꓻ ꓣꓳꓽ ꓡꓰꓳ ꓐꓯ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓓꓳ ꓡ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓳ-ꓐꓰ ꓕꓳ ꓶ ꓠꓬꓲꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓦꓰꓼ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓬꓳ-ꓐꓰ ꓠꓬ ꓘꓴꓽ ꓦ ꓗꓪ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓸ ꓔꓬ ꓢꓲ ꓠꓱꓸ ꓐꓰ ꓛꓱꓼ ꓕꓲ ꓒꓬꓸ ꓣꓴ ꓔ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓓꓱꓽ ꓔꓯ ꓚꓳꓹˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓘꓴꓽ ꓦ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓸ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓳ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓘꓴꓽ ꓦ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓸ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓬꓳ-ꓐꓰ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓐꓴ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓴ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓠꓬ ꓘꓴꓽ ꓦ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓗꓹ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓔꓯꓺ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓱꓹ ꓟꓳ ꓪ ꓓꓻ꓿ ꓬꓳ-ꓐꓰ ꓕꓳ ꓶ ꓞꓲ ꓢ ꓕꓱ ꓟ ꓞꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓥꓳꓽ ꓙꓱ ꓠꓬ ꓘꓴꓽ ꓦ ꓥꓳꓽ ꓙꓱ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓦ ꓡꓱ ꓔꓬ ꓟ ꓧꓪꓸ ꓒꓱ ꓠꓬ ꓠꓱꓸ ꓦꓱꓽ ꓧꓪꓸ ꓒꓱ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓒꓳꓹ ꓖꓶˍ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓱꓹ ꓟꓳ ꓪ ꓓꓻ ꓡꓳ꓿ ꓢ ꓞꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓞꓲ ꓗꓴ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓠꓱꓸ ꓛꓱꓽ ꓒ ꓗꓪ ꓡꓳ ꓩꓴ ꓗꓷˍ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓠꓱꓸ ꓦꓱꓽ ꓧꓶꓽ ꓐꓰ ꓘꓴꓽ ꓦ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓒꓱꓼ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓬꓲꓼ ꓢꓲ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓤꓹ ꓠꓬꓲ ꓓꓴ ꓔꓳꓹ ꓜꓴꓽ ꓝꓲˍ ꓟ ꓠꓬ ꓜꓻ ꓣꓳꓽ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓥ ꓐꓷˍ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓡꓲ ꓞꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓞꓳ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓡ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓬꓰ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓫꓵꓽ ꓪꓴ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓔꓲ ꓢꓲꓽ ꓡꓰˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓜꓻ ꓣꓳꓽ ꓡꓰꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓱꓹ ꓟꓳ ꓪ ꓓꓻ ꓡꓳ꓿ ꓠꓱꓸ ꓦꓱꓽ ꓧꓶꓽ ꓧꓶˍ ꓟ ꓐꓰ ꓘꓴꓽ ꓦ ꓧꓶˍ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓡꓲꓽ ꓒꓰꓼ ꓕꓲ ꓟ ꓥ ꓢꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓰ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓕꓵꓼ ꓪꓽ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓐꓯ ꓞꓷꓹ ꓔ ꓟ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓬꓳ-ꓐꓰ ꓙ ꓖꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓚꓴꓲ ꓙꓳˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓛꓬꓻ ꓒꓵꓽ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓟꓸ ꓙꓽˍ ꓟ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓓꓳꓹ ꓟꓴ ꓖꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓬꓱꓼ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓣꓳꓽ ꓢꓲ ꓔ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓳꓸ ꓚꓬꓹ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓒꓲ-ꓕꓱ ꓕꓳ ꓶ ꓥꓪꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓞꓳ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓝꓲꓸ ꓛꓲ ꓡ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓓꓳꓹ ꓟꓴ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓠꓯꓸꓼ ꓘꓪ ꓗꓪ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓬꓳ-ꓐꓰ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓚꓴꓲ ꓟꓽ ꓜꓳꓽˍ ꓟꓲ ꓤꓹ ꓠꓬꓲ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓚꓴꓲ ꓓꓰꓺˍ ꓟ ꓟꓽ ꓬꓰ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓜꓻ ꓣꓳ ꓡꓰˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓳ-ꓐꓰ ꓔꓯ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓳ ꓣꓳ ꓓꓴ ꓥ ꓐꓷˍ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓑ ꓙꓽ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓟ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓚꓰ